Ayenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga. Ama ya cwøli yin. Ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Wele ba yö yin a jwøraga. Bang yan ki weyata. Yan. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen, ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Bang yan ki weyata. Møg-a wïdhi yan. Wïdhi yan. Wïdhi yan. Wïdhi ka mugel wuö jwøgnen. Bang yan ki weyata. Møg-a wïdhi yan. Iru wari yan. Ini ka mugel wuö jwøgnen. Yin yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Ni na ya yin a jwøraga. Bang yan ki weyata. Møg-a wïdhi yan. Møg-a wïdhi yan. Ni mi ka nyugen wuö jwøgnen. Bang yan ki weyata. Møg-a wïdhi yan. Wun ni okal yi gen wuö. Ni mi ka yi gen wuö jwøgnen. Yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Ya pwøja yin yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Ya pwøja yin jwøga. Ya pwøja yin rada, ki pa ya yenyi yin. E kwer yan mi a wuö. Bang yan ki weri kwer jwøga. Wuö ni okal yan. Wuö jwødi kuwør yan jwøga. Ya pwøja yin yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Ya pwøja yin yin a rada ya, ama ya yenyi yin wuö. Ya pwøja yin yin a jwøga, ama ya cwøli yin, ama ya yenyi yin. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. O wun ni okal yan wuö jwøgnen. Amen. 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 Wu ba madh yön wu bënn. Wu madh wan kì ba di cäng e kenyini, kwan cäng áryew kì di cäng. Kwan cäng áryew men ni kujan kì ri kenyini ba kwan cäng e di. De ni mi keny-a ákääl wøn ngäj, cäng møg-a døng ngädhe kinni obëëd e da pwöny mi dhøggi cøl kì yij lany men. Dicyäng ba cäg mi pwöny ki dhøggi cøl. O cäg menani, o cäg wa cäg ni ka bëëd nuddø kì yij bëëd mi cøl. Ni mi ka bëëd wug, law nan, ca ba law cøl. Ba law men nyug kì cøl. Tyëng døng, yöö men-a nyi kääl gen othønhø mal kipe kinni gø dïdï kì dhøg ba yïëdh me ngeny. Kì kelli gen ba wör, ni mi ka lïngwa wör anan. Wör men-a lïngwa anan. Wör ka dïdï othin, kwøbb-a ying yij wör, ama ge ba dhøg. Kwøb møgani gen olunyi gwøg ge ba keny-a obëën døde kwøb. Mi kinni kì lïngwa ni wör anan kinni ya pwøj yïn, yïn a jwøga. Kì kenyi kwøb kinni da jwøk me cwøl-a jwøga. Kì kenyi kwøb møg-a ying yij wör ba yöö men-a pyëlø yi tyëng døng awang, kinni onywøl ge dïdï gen kì dhøg. Yöö thyew men-a nyi waj gen, nyi cwøl ge ba wädhi nguu, kinni bïu wa wäjja ki wädhi nguu, obëëd a jaldwøng mø døni makal awang. Me nying ocwøl-a da gwär wöl. Nyi wäjjø ki wac. E menani thyew ábëëde ba dømme ji, ba dømme käl, kipe kinni ji dhwönh kì dhe myër, mø gen oyi ji cuggi makal. Anan, jaldwøng menani pyëw gøn ácyäm kipe kinni odhøg okur en. Dhøg menani yöö a kur gøn, ba yöö mi wac ki wädhi nguu. Köbbe kì, ka bëëni da gwär wöl yij radio. Opëggi piny, ocögge ko, ka cögge møgani ko kinni bïu, bïu, ba cwöd, bïu wa wäjwa ki wädhi nguu. Oceg-a wac, oceg-a wac, oceg-a wac. Wac mø wädhi nguu thyew, møg-a kømmi kì wädhi nguu. Da wac, da gïn me cwøl-a ba ki wädhi keny. Ba ki wädhi keny kì yij tyëng døng ba yöö men-a ácïb gen kinni nywøl gen opwöny ge dï ki nying myër. Myër, ayøl pöödh. O ka köb yïn kì ka gïj men dhäli ki yodø kì yï, yï köög kì nëngi-a pac. Ka muuj yï pac, o nying gïnani ma gïn-a dhäli yïn dhäli yodø yï, o köbbi kinni nying gïn-a cwøl-a kømmi ba gïn. O døg yï onëng e pac møg-a muuj-a ki ceg-a myër, bong pac ma kadh. Bong pac ma nyi kadh. Pe ba yöö men-a ácïb gen kinni onywøl dïdï gen. Ki myër kinni ka wädhi paanani. Wädhi paanani, a paan ngø bang gøn. Ka wädhi paanani, a paan ngø bang gøn. O jammì møg-a kømmi thyew kì, a kømmi kì yïdhi wädhi keny møgani, ba nying jammì thyew, ba agaji, ba pwönyi ki dhøg. Bene köbbi yan thyew kinni, kì cäg mi dhøg cøl, men-a gwøg wa kì kenyi dicyäng tin kì akwøb wa kinni kì cyängani, kì cyäng gwøg adäg, kì cyäng gwøg abij. Obëëde ba cyäng adäg, kì cyäng gwøg mi pwöny ki dhø cøl. Gïn-a ácïb yan ba kinni oya ceg-a ceg, ni mi kinyi ceg-a yi tyëng døng awang. Tyëng døng ka ceg gen ki wac ki wädhi nguu. Ge ca wac, keløg ba may-a wäj, walà ba wïy-a wäj, walà ba wøng-a wäj, walà ba kwey-a wäj. Ca wac gïti kenyi onenø, othønh okääl ki nin. O wac ocung en ka rum ji but. Ba gïn me myër car e bøl kenyi ni. Othin ceg-a wäj. O møgani kinni kïw ki wäny thyew. Kinni wäj nywøli. E wac, ka wäj yïn, ka wäj othøng ki wädhi nguu, møg-a kømmi ka wa wädhi nguu. Ba yöö men-a dïdï gen ki dhøg. De dicyäng wa wäj-a e kwar jaldwøng, me nying-a cwøl-a car. Di kang dhøn-a ceg-a wac, wa nywag-a thyew kì ri. Yeah. Teg pa wör, ki wac ki wädhi nguu. Kipa wör møgani ni mi kì ji møg nyi lïng kì nyi ni köbbi kì dhø cøl ying a pödh mø läw. Aywa. Kyel gen ba wör jaldwøng a dhøg, gen a ci ya pwöny thyew kì jammì pac, kì nying pac kì jammì gø kì pödh. Amen. Ka nga be bong wör kwø jwøk yie. Ba wör jaldwøng a dhøg, gen nyi lïng yan, kipa wör gøn ge ba wac, ge ba lwöb, ge ba pwöny. Amen. Ba møgani thyew, ka nyan, o me a thyew, yan ca wäjji ki wädhi nguu, ya bï nyi bud kïr ka wädhi yan, ka wäjji yan ki wädhi nguu. Bene yöö thyew men-a dïdï ya, ki omïdhi dhøg, kipa kì nyi pegø piny, ka ci gwø ya piny, o ya wäjji ki wädhi nguu, ki bak ki wädhi keny thyew. Da nying kwï jammì mø ngänyi ya, ki kääl yan kì bak ki wädhi keny. De ma wø kal-a wöni jwøk, wø ceg ka wör mal-a jwøk. Møgani thyew, o pwönyi nywøl, path ki dhøg kër gøn. De ki mal-a jwøk ki dhø cøl. Amen. Mal-a jwøk ki dhø cøl, ka lïngi wör mal-a jwøk kì ce kal wø ki nywøli. Meni thyew camø wëy gøn, de en thyew pwönyi nywøli, o pwönyi yïn thyew, ki mø ka kì yï dït ki kwøb ki jwøk ki dhø cøl. O ka yï pegi piny mi ba kwäj. Møg-a lïngi kì yedh wör, ge pwönyi yïn thyew. Kipa wör ba yöö ákyel mi pwöny. Wädhi nguu ba yöö ákyel mi pwöny. Bak ki wädhi keny, ma wan ca bak ki wädhi keny, wan ca wac ki wädhi nguu. Wan ca wör ki wör. Yeah. Ka ba gøn ki wädhi keny, meni thyew ba yöö ákyel mi pwöny. Then wø døg i mal, wac mø wac wa diceng. Wac wa bang jwøk. Ka yï lïng, ka møgani thyew yï camø yï gø pa kwøb dhøg, kipa yöö me nyi kwøb ji piny. Yöö me nyi köbbi cøl. Ma kwøb be ngi thyew ge ba lwöb. Ba lwöb. Lwöb, o meni pwönyi yïn thyew ki yöö mi lwöb, ki yöö mi kwøb nyingi jammì thyew. Eni, møg-a dwaddi nywag ki teg pere. Lïng wör, wac ki wädhi nguu, ki bak ki wädhi keny. Bak ki wädhi keny. Cag bong dha me nud ki yïn thyew. Ka wör yïn a yï kedi yï lïngi wör yï ca gam, meni thyew pwönyi yï ki dhøg. Pwönyi yï ki dhøg, yeah. Pwönyi yï ki dhøg. Ba dyër. O kany ni thyew ba, mama døg wa pwøj gøn kinni, yï nyi wäjji wädhi, ki wädhi nguu. Wädhi nguu. O ngänyi wädhi nguu. Wädhi møgani kany ni thyew ki dhøg. O ngänyi wädhi nguu mø dhø cøl nyi da wör me nyi ceg ki gen thyew. Wëj mø nyi gøny kì dhø wör møgani. Da kwï, wör møgani gø par yie, cag wädhi nguu ben ge wïl ge nyi ceg a dï. Møgani thyew ceg me gi cag wa kal. Wör møgani ceg ben ge rumi ken. Wac ni ge wac ma wa ngol ka ma ni. De cag wac mi ben ge ni ge ba par guja. Wör men-a be ceg a kyel kì wädhi nguu men-a wac thyew. Wa ya, ba gïn me myëri car. O thyew pwøj døg wa, jaldwøng, o ngø cang obed kin tøg kömi lab, en thyew, ni mi ka köbbi yïn kinni, yï døm en thyew kì yï ce, wac mi gøn. Yï wac mi gøn. Ni mi ka köbbi kinni jaldwøng thyew, yøl-a kömi a cøl-a da wør wöl. Ba dhanhø ákyel thil jø døg møg-a, a yï ki dïd-a thyew, døm ya thyew, ki dhøg cøl. Ba gïn mø døj, ba gïn mø døj. Wiy wa kedh wa yij wac, wac-a gøl jaldwøng, me nying wa cwøll-a Car. Car. Car menani, yïd-a wäd. Ábëëd yïd-a wäd ákyel, áyod wäd ákyel. Wäd gø menani, nying gø cag en. Ánëngi en ki nying. Nying møg-a mëggi wäd gøn, ba ki nying wäd cwøll-a Mër. Car, wïy gøn, wäd gøn, Car. En yïd-a wäd. Ma cäggi ki nying, nying wäd gøn menani, cwøll-a Mër. Mër áceg yi wïy gøn. Kinni keny-a ónyöm yi yïn. Yï ónyöm yi pac. Me nying gøn cwøll-a, me nying gøn cwøll-a Wïj Ógïg. Opödh-a Mër cwøll-a Ácedh Gwøg. Mër ba jal-a Ácedh Gwøg. O nyan-a ánywøm en, pödh-a nyanani cwøll-a Wïj Ógïg. O nyingi nyanani, nying gøn cwøll-a Dyër. Dyër áceg thyew mey gøn. Kinni Nyara, keny-a otong'i pac ki nywöm, dwaddi bëëd a ocul, a nywöm yïn. Mër-a bï, ge rëbø ki Dyër, ka ri ge nywöm gen, e ge lïnge cigg. Mër-a caggi wïy gøn, Dyër-a caggi mey gøn. Keny-a ágöggi gen, gen-a áwädh gen ágöggi ba kal, ka ge pëggi piny, ka ge lwöbø, e ge ba kal. Gïn-a áløbbi gen, ba kwøbb-a köödh, møg-a mëggi gen, yi Jwøk. O gïn-a áyïëy gen kinni ógwøg gen, kì wïtung cag ba kinni. Men-a ba mey, ba en ocag nywøl møg-a nywøl, e ge ba yag cwøw. Mey, en a cag nying wäd. O wïy, en a cag nying omän. Ayøl Dyër ángøl ki dhanhø. Dhanhø menani keny-a ápödhi piny kì bang dwäd ábïngwen. Ápödhi piny á nyila jal. Akööb e Dyër, e kööb e Mër, kinni bøl keny-a ni áwänh. Bøl keny-a ákömwa kinni nying da yan a cyäg. Acag gøn nying kayi gøn. O kayi ni ba wäd ni ka kwøb en, nying kayi gøn acag en kì cwøl-a Yïëy. Ka Yïëy keny-a pøni, ayod ngäj gøn, ka ngäj gøn pädhi piny a nyandhaj. Nyandhaj menani, akööb e Mër, kinni bøl kej-a áluny, áluny thyew ki wänhø. Acag gøn nyingi nya gøn, kinni nying gøn cwøl-a Määd. Aceng Dyër ki pädhi piny ki dääg nywøl. Dääg nywøl menani ápädhi piny ba nyandhaj. Acag i wïy gøn. Kinni nyanini cwøl-a Car Jwøk. Ngwen nywøl men-a ápädhi piny yi Dyër, Dyër en ba mey, o Mër en ba wïy. Ngwen nywøl ápädhi piny a wäd. Wäd menani ácag yi mey, kinni nying gøn cwøl-a Gïk. Ka Dyër cinge pädhi piny ki bïj nywøl, ka gø cagø e wïy gøn. Bïj nywøl ápädhi piny a nyel jal. Nyel jal menani ácag, e nying gøn cwøl-a Dhwäng Jwøk. Dhwäng Jwøk en a ba bïj nywøl. Bïkyel nywøl ápädhi piny a nyandhaj. Ka nying gøn cag yi wiye Áywöm. Ka cinge ápädhi piny kedi ki nyandhaj, en a ba bïryew nywøl gøn. Nyig gøn ápödhe piny thyew. E ba nyandhaj. Ka nying gøn cag yi wiye e cwøla Yïëni Jwøk. Kì cän nyodø me, ápödhe piny ki wäd. Wänni ni, en a ba kun. Wänni ni, en a bëëde ba kun gen. Acagi yi mey, kinni Medde Pyëw. Medde Pyëw. Anan, Mër ge ki Dyër, ni ka kwøb ya atin kì cäg-a wac møgani. Kinni pödha Mër cwøla Ácedh Gwøg. O pödha Dyër cwøla Wïj Ogik. Anan, nywøl møgani bënn, gen a bïdäg. Omän ángwen ki yag cwøw ángwen. Ge ba nywøl pödhø men-a cwøl Ácedh Gwøg. Yuu ákääl gen nywøl ge mal thyew. Ge kööb ki nywøl gen ki pa kwøbbi nywøm mi gen. Ayøl kay. Kay gen ba nyelli jal. O atin ayøl kun. Kun ba nyelli jal. Kay áceg. Ki ákööb ki pac, ki pödh men-a marø yi wïy gøn kinni bene pödhani adøjø kinni wäda nyömø, nyöme yi pödhani. Wäd menani ákööb kinni wäd menani en a nying gø cwøl-a määt. Walà kedi. Okay. Cwøl-a määt. Määt. Määt ba nyi o yie en a ba wäd. Kay. Ba yie. Kay. Ni ma. Kay. En a ba kay nying gøn cwøl-a yie. Kay gen. O ryew nya gen en a cwøl-a määt. Ryew nywøl gen en a ba nyandhaj en a cwøl-a määt. Määt, pac men-a yie, kinni ónywøm paani ni, ba piny dwäy. Nying paani ni, nying pödhani, ayøl määt, määt ákööb kinni, paani ónywøm yïn, wïyi ónywøm yi piny dwäy. E määt ákööb nø. O yie ákööb kinni paani nyöm yïn. Paani ónywøm yïn, ki paani nyöm yïn. Paani nyöm yïn, meni ba witung mi nyandhaj. En a köbbe nø. O paani nyöm yïn, meni ba witung mi nyelli jal, yag cwøw gen a köbbe. Kinni nyelli ni ányöm a pönhani. Ányöm a pönhani. Nyaani ni ányöm a pönhani. Yie ayøl kay gen. Yie ayøl kay gen. Aköbbe kinni wiy nyöme yi pac me cwøl-a Nyigïr. Ayøl wäd. Mene cik møg-a mëgg. Amëgg wäd. Cik møg-a mëgg nyi, mene ba nyandhaj, ayøl ba kay, kay omän, kay nyan dwøng omän. En a nying-a cwøl-a määd. Määd a kööb kinni, pödh men-a myër kinni nyom kì pødhani, wë yï nyom pödh me cwøl-a piny dwäy. O pødhani, o nyod yïn. Yïn a yøl määd nyara. Nyel a ba ngwen wäd, ma wa kööb kinni jalani, yïd a wäd angwen. Wäd møgani nying gen, nyel a ba kay, ki nyel a ba ngwen nywøl, ngwen nywøl en a cwøl-a gyëdh, o bïj nywøl en a cwøl-a dhwäng jwøk, o bïj däägi nywøl a yøl kun gen a cwøl-a medi pyëw. Wäd møgani ge pängø yi mey ki wïy ki pödh møg-a onyöm gen kì kelli myëri Cøl. Anan kay a kööb gen kinni wïy onyöm yi pan ngø? Nyigir. O bang kay a yøl nyandhaj kinni wïy onyöm yi piny dwäy. Däägi nywøl a bëëde ba nyandhaj. Däägi nywøl møgen ba nyandhaj. O nying gøn cwøl-a car jwøk. Car jwøk a kööb kinni pödh men-a døøj kì nywøm kì pödhani ba dithwög. Pac me nying-a cwøl-a dithwög. A köbbi mey gøn ki wïy gøn kinni nyawøn døøj kinni yï nywöm kì dithwög. Dithwög ba ákyel kì kelli pödh, kì kelli myëri Cøl. Menani ba däägi nywøl. Däägi nywøl ba ngø? Ba nyandhaj. Ngweni nywøl en a cwøl-a ba nyel jal. Nying gøn cwøl-a gyëdh. Gyëdh a köbbi thyew, kinni yïn a yøl gyëdh wäda. Pan-a marri pëdh wøn, kinni yï nyöm kì pødhani. Ba gol bäny. Panani, en a nene pëdh wøn kinni døøj yï nyöm. Yï nyöm kì pødhani. Yï ke be nyöm ki nyan ákyel kì kelli nywøl gol bäny. Bïj wäd, bïj nywøl, bïj nyod mi gen ba nyel jal thyew. O nying gøn, a kwøb ya tin kinni nying gøn cwøl-a dhwäng jwøk. Anan dhwäng jwøk en a lunyi kööb ki bere pac, men-a døøj kì yij rum mey ki wïy. Kinni bene pany døøj nyömø yi wäd gen. Nyan-a dwaddi kinni okääl wäd gen, pödh-a nyan ni, pödhani cwøl-a Abanim. Abanim. Kinni wäda Kedh Abanim. Yï yïddi ki nyan me myërø kì pödh menani. Bïkyel nywøl gen ba nyandhaj. Nying gøn cwøl-a Yuöm. Nying cwøl-a Yuöm. Yuöm, aköbbi mey gøn. Kinni Yuöm nyara. Pan-a nenni pyëwa kinni nyöm kì rej gøn. Wë yï nyöm pac men-a cwøl-a Owec. Owec. Menani ba bïkyel nywøl. Wa ka yi bïryew nywøl. Nywøl men ngø? Nywøl Mer ge ki Dyër. O ge, o mey gen ki wïy gen kööb ka gen ki ber käj. Adwad kinni o ge nyöm gen kì käjani, wala ge nyöm kì käjani. Wa atïn, ayod wa kinni bïryew nyod ánywøl ba nyandhaj. O nying gøn cwøl-a Yïëni Jwøk. Yïëni Jwøk, aköbbi gen kinni nyarwøn, yïn a ba bïryew nyod. Wøn pe dhwø medø kinni nyøm pac men-a cwøl-a Nun. Aben gen, e ge köbbi ka kun gen. Ama kun gen thyew a pëj kinni de, o men-a yan ø? Yan yøl kun wun. Wu dwaddi kinni ya nyøm-a kì pønhø ngø? Aköbbi gen kun gen kinni yïn a yøl kun wøn, wäda nyel-a dhøth, cöggi cak, møg thunhø mia. Yïn a yøl wäda, ya dwaddi kinni o yï nyøm kì Wïj Rek. Ka opëj kinni de Wïj Rek o ngø? Keny-a wäj wun nyi bene myër gøn ge ngeny. Aköbbi kinni ni mi keny-a köbbi wøn, nyimiu ayøl-a mät kinni onyøm Piny Dwäy. Piny Dwäy thyew ba myër. De møgani ge wïwø wun kinni odhanhø oruma kinni ka nyømi nyøm-a nyøm a kelli nywøl Cøl. Ka nyømi nyøm-a keny kelli wäd Cøl. Kelli wäd Cøl. Meni ni bene cigg, o cigg møgani keny-a ceg gen e mey gen ki wïy gen. Meni ni ákwany gen kì yij bëëd gen. Kipe keny-a ceg Dyër i mayi gøn, ácigg-a Cøl. Kinni nyømi ni Ócøl. Cäng Ócøl meni bï kääl pønhø ngø. Yï Ócøl meni ni. O Mer thyew, keny-a áceg yi wïy gøn, en a cigg köbbi kinni kedhe pac. Pödh meni ni na köbbi. De Dyër áceg-a áköbbi Ócøl. Atïn, Mer pödhe gen cwøl-a Ácedhi Gwøg. Meni, Ácedhi Gwøg ya wïtung. Wïtung pac pödh ma Cøl, piny Cøl ba päng ákäd-a ryew. Da wïtung men-a cwøl-a Gär, o da wïtung men-a cwøl-a Lwag. Ácedhi Gwøg, ayøl-a pödh-a Mer, ya Lwag. Ya Lwag. Lwag ko jana. Ne ya jadi thyew. O Wïj Ogik ya Gär. Anan Wïj Ogik en a cïb kew kì kam Gär kì myër møg-a kyel, myër møg-a pädhi myër Cøl. O Ácedhi Gwøg, en a cïb kew kì kam pödhi Cøl kì myër møg-a pädhi pödhi Cøl. Anan, nyel-a dhwödh kì Ácedhi Gwøg, ka ka Wïj Ogik, a nyømi kì kunini. Gen, gïni gø gwøg gø en, e lïnge cigg, møg-a wïy gøn. Keny-a wänhe en wïj ogik, ayod gø nyan-a nying gø cwøl-a Adyër. Nyan-a ni, áyïëy. Áyïëy, kinni o kedh, o dhwödh kinni, kì wïj ogik. Okedhi pöödh men-a di jal gøl gøn. Ayøla jal gen akääl e ceth kwøg. E ngø, e ba kinni wør-a may gøn. Men-a cagi, keny-a bëëd e nuti thïn. Anan, ama ba wac, ge ko thum anan, de wiy, wa bï wa, i kwøbbi wel. Wel, nud ma cwøb. Wud akääl i pödhi Adyer. Kinni kunni gen. Ayøl nyi men, nyi miya Adyer. Ayøl kun gøl gen ba nyan dhaj. O kun gøl gø anan ba nyal jal. Wud akääl, amuuj Adyer, kinni kun wun, atöng pac. Ki jal. Ama atöng pac ki jal, da atöng pac ki nywøm. De ba kinni, yu dwadd. Ama en thyew, a bëëd ba kay gøl gen. A bëëd en ba kay kì yij gøl gen. O kì yij gøl a nywømi en, kay gøn ba nyal jal. O yi gøl gen, kun gøl ge ba nyan dhaj. O anan yi gøl a nywømi, kun gøn ba nyal jal. De anan a kööb kinni kun gul wun. Da nywøm me nuti ki ber gøn. De ba gïj me døøj. Kinni o yï bï. O yï bëëd nut kì nywøm mi nyi myew. Yïn a yøl nyan dwøng. Ama yïn a yeb yöö mi nywøm kì yij kal. A köbbi gøn wïy nyig gøn, ki møgani, ka mer pyëwe min carø ki men dwøng. A köbbi gøn tyëng gen, me nyig gøn, kinni ba wud me myëri car. De wa, iye ko dödwa, wa ca dhwödh, wa ca keth. I nywøm menani. A cägi gen ki dhwödh, ka ge keth. Wädh menani, a bëëd bong-a ji ceth a tyel gen. Ka ge nyi ywöm, ywöm thyew kööb kinni, ba kal-a ye ywöm paani ma. Ge ceth, ge ceth, ge ceth ka ge wädhe paani ni. Paar gen. A paar gen. Ka ge paarø. I jal dwøng pödha Adyër. Jal a dwøng ni, e nuti ca wu, e nuti löw. A pyëji i kuni gen, kinni ma, wa men a bï be paar wa en? Jal dwøng men a bï en. Ba men ngø? Aköbbi i meyi gøn, kinni jal dwøng menani nying gøn cwøl-a jaag Apar. Wen a ba jaag mi pödh wen. Apar gen i caag ka jaag pyëwe omin. Ka lidhi gøn nyø wen. Ka lidh gøn nyø wen. Ayøla Dyër ca bëëde ba jal a jaag kì paani ni. Jal a ba jaag paani ni, a nying gø cwøl-a Apar en. Dyër ba nyø omen. Nyø omen. Men ge ba wäd nyi mëgg. Kinni yïddi døøj, Apar. Omiya Apar. Ayøl jaag men a jaag kì paani ni. Omen, en de nya gøn a cwøl-a Adyër. O ony. E ba jagø kì paani ni. Anan, keny-a bënn gøn be pär Dyër ki nyig gøn. Abi, e yeda jamm-a áryew. En ba jagø kì pac, yij paani ni, o anan, pär-a nyø, nyø men. Nyø men. Abe, keny-a wänhe en, ka pyëw gøn ómïn. Keny-a mïn pyëw gøn, ka e cägø ki pyëj, e pyëny-a nyingi nyø men. Keny-a lïng gøn nying, yuu cag nying bënn. Aköbb en kinni nyø mya, yï kedh-a gøl mer ki dyër, kipe nying møg-a cag wën, ba nying me myër car. Nyum ágwøg ka nyum óthum. Keny-a bënn ge ca dwøg. E ge dwøg-a keny. Ge døøg-a pödhi gen ki nyig køn. Mer ákän mal ki rum. Keny-a wänhi gen Bud läg. Keny-a wänhi gen pan-a nyi jyäg. A nyi jyäg. Ka e köbbi kinni, yad-a ma bï mal pyëwa, yïn e yøl me dyër. Yad waddi kinni, opïd men-a dwøng en, cungwa. Kalwa ki nwøng. A cyäng ca, keny-a bënn wa, yuu ma bëëde gïïr. Kì yø, otyel nywøl e thyew ge göggi ma kwöd. De ba kinni ya ca kedh yï pac. Ya ca kedh ba war pac. O köbbi yan kinni, o ya nguden. Ki pac. Ya nengen ki piny, ki kam gër ki lwak. O wa ógër wa kì kenyani, kipe kinni, keny-a wël. Yi dhanhø men-a aor yi pödhi wun, kipe kinni, o wun nyum käl en. Ábëëde ba yööt, kinni owänhi kun di wa. O keny-a dhun wa thyew ki nyige, ábëëde ba yööt, kinni wa wädha pödhi wun ki nywøl. De anan, ya dwaddi kinni, o ya kedha ya ngäjja, o ya kwäjja ki piny, ki pac. O piny menani dwaddi an obëëd yi en kam gër ki lwak. O ji møg-a óbï, gø ci ge rwöm, ge rwöm-a yij piny, yij dyër piny menani, yij kam menani. O bëëd thyew bøng gøny, kinni pödhi ni läw, o pödhi ni pödhi läw, pödhi a jal gøl läw, walà pödhi a nyömi läw. Keny-a wädhi gen pac, ka áum pac ki war, ka mø gøn kwøbben. Mø gøn keny-a kwøbbi gøn, känga bëëde pac nuddi løg. Da wajur, da nyen me cwøl-a wajur, me nud yi kelli yag-a nud-a kì tøggi bur menani. Ka pac köbbi en kinni rum me mer, ba rum me døj car. Kipe rum gøn, owiye myër møgø ni, gø bëëd da mer kì kam gen. O gøny obëëd bøng gøn. Wajur köbbi men ngø, köbbi pac. Pac ba cwöd møg-a nyi cwøl äth kì Cøl. Ba cwöd ákyel kì kelli cwöd møg-a nyi cwøl äth men-a jyäg, a jag Cøl. Nyi cwøl-a yi Cøl kinni nying gø cwøl-a, cwödi gøn møg-a nyi cwøli thyew, nyi cwøla pac. O da cwödi mø ákët, me nyi cwøli, kì nyi cwøla wïj piny. Kipe kinni en a jak piny menani bënn gøn. Dhanhø men-a a jak Cøl. Nyi cwøl-a yi Cøl thyew, a wïj piny. Kinni en a jak piny menani, en a ba wïj kì yij piny menani, en a jyäg. Møgani pac nuddi løg. Keny-a áköbbø yi wajur, kinni rum møgani ba rum me myero. De da nyelli megø, me nud thyew kì wi tøg butani, me nying gøn cwøla Kwany rum døj. Nying gøn cwøla Kwany rum døj. Aköbbi Kwany rum døj, e köbb-a pac, kinni gïn-a nen yan, keløg rum møgani a nen ge døøj en, ge nen yan ge ba døøj. Kipe kinni, mer áyäng-a wïj kew, en a kur kew kì kunni ca, kì pödh meni ca. O keløg ódhwöng, meni nyodhe kinni, panani ca döngø. O ca tïyø yi yien, ka ji møg-a a cïb kew ki wa, nying ge óteng, ka ge bïye be kwany pinyani. Ama bøng dhanhø me bedo kì rëcci gøn. De kì yïa bëëd mer kì piny gøn, ba gïjø me myër car. Kipe kinni piny ókur en, piny ókur yi nuddi gøn kì yij pac menani. Kipe kinni da ji me gïïr me pëdhi ge køn. Kipe kwøbbi kinni o ge døji gen. Keny-a rum Kwany rum døj ki kwøb. Keny-a rum yi Kwany rum døj, nyelli nying gø cwøl-a Kwany rum døj ki kwøb, aløgi jaggi cwäg. Møg-a nuddi. Aköbbi en kinni, ya lïngø ki kwøbbi ji ya gøl gen áryew, Ayøla wa Jur ge kwany rum døj. De yan, gïn-a røm yan, ba kinni, wa dwaddi gwøg, ki gwøg me dwøng-a car, kipe kwøbbi kinni nywøle, ki wädde, ge tëngi wa, ka kwër me døøj. O ge thödhø yi wa ki tøng, ki bïdh me døøj, men-a okur gen piny, o ge tëngi wa ki lødh. Keny-a rum yi jang cwäg ki kwøb, e pac olïng. Aløgi nyel me nying gø cwøl-a Óyöö, Óyöö áköbbø kinni møg-a ákwøbbø yi Mer átïn, kipe kwøbbø pïddi mi wäth. Men-a pïdø yi gen, ki kön-a áköddø yi tyel. Wa ca gwøg, göög wa ki yiëëdh. Gwëj wa yiëëdh. O wa kän wa ki yäädhø. Men-a yethi ge ócädh. Bene yuu røm ya en, kinni keløg wa ógöögø ki yethi nam, yäädh me käl nam. Ka wa ógöögø ki yäädh thyew me käl mal, yethi mal, ka wa ógöögø ki yäädh me yïngø yi piny. Bøngø tyeli nywøl møg-a óköd, obong dhanhø men oköög kì pac men cine lew. De wa dwaddi rum kipe kwøbbi kinni yïëth ógwøg ki wa kì dï. Menani bene rum møg-a muuj yi nyel-a nyingi cwøll-a Óyöö. Ka rum Óyöö yi kwøb. Ka nyan me nyingi cwøll-a Tur ram del ji. En a løg kì cen, en a luny ki løg. Ábëëd e nuddi e lïngi e lew, kì tøgø bur menani ka lwöbbi ji. Aköbbe kinni, kì yïa, ba gïjø me døøj, kølle wø gër ki ødi yien, oyiedh ge kïdhwa ki yien, me nyi mëggi ji møg-a jammì rämø kì del gen, kì myër møg-a cøl bënn, kipe kinni, obëëd e bong dhanhø, men-a ókööbø kinni tyel gøn ákwöd, e bong gïjø me tur tyelani. Ámuujø rum kwøbbi gër, kinni gër wa ki käj me cwøll-a käj nyi tur ji, møg-a di jammì rämø kì ri gen. Ogöög ba yöö thyew, me køny wa nyige. Ka rumi nyanani ki kwøb, a lögø e nyel me nyingi cwøll-a Raji pöödh. Raji pöödh a løg. Aköbb en kinni kwøb-a kømmi e jang cwäg. Kwøb møgani, ge kïdhe wa yij gøj. Kipe kinni, wa ying-a yij pöödh. Wa göög-a dïngø, wa yieb-a dï ki yöö kinni, wa tyëng wa ki lødh. Wa thädh wa ki tøng. Ogwøg meni cïbe wa gwøg mi pöödh. Bene kwøb-a kwøbbi Raji, nyel nyingi cwøll-a Raji pöödh. Ka e kööbø thyew kinni kwøb-a kwøbbi Óyöö atïn. Ki kwøb-a kwøbbi e nyan. Kwøb møgani, wa kän-a keny ki jammì me göög wa ki yöö, ki yïëth. Wa kän-a keny ki jammì men-a göög wa ki yïëth mal, ki käj yïëth mal. Wa kän-a keny ki jammì kän wa ki, wa nge wa ki yïädh møg-a gïth-a ceth. Jammì møgani ba lwøng-a yi wa. Bene gïn-a kwøb. Alunyø ki kwøb kì e nyel-a cwøll-a Raji pöödh. De kì cen-a köög kinni gïn-a nenni yan kì pyëwa. O nenni yan ba rum me døji, ba rum-a kwøbbø yi Wä Jur atïn. Bene rum møgani gen-a døøj, keløg ge oyïëyø yi wïj pac. Wïj piny. Kinni mer, mer ning ki piny, kì kam men-a kwøbbe tïni. Bene gïn-a nenni yan. Ka omi e kwøbbe, Raji pöödh-a nudi tï gen. A lög e nyel megø me nyingi cwøll-a Cwägi raji pöödh. Da nyel me nyingi cwøll-a Cwägi raji pöödh thyew ki løg. Kinni rum møgani møg-a kwøb yi omïa. Ayøl-a Raji pöödh, rum møgani ge yïëy yan. Kipe kinni, wa kän-a keny ki jammì. Abëëd ba pëj, men-a pëj. De møg-a yïëy yan, ba møg-a kwøb thyew e Wä Jur. Wä Jur. Anan, rum-a akwöngi kwøb e jal-a kwöngi løg kì tøgø bur. A nyingi cwøll-a Wä Jur. Rum møgani ge cwag. E Raji pöödh. Ka rum møgani cwag thyew e Cwägi raji pöödh. Anan, wïj piny, ayod en kinni da ji me nud kì bøl gøn me kööb ki kwøb mø bän. Meni göggi ba gøny anan. Ka nyal-a nying gøn cwøll-a jang cwag. Ka kedh-a buddi wïj piny. Kinni kwany rum døj. Kwøbb-a kømmi tïni, ma kwøb mø døj. Keløg rum møgani, gø kwanyø kì yï. Yï e køny yïn. De däng kwøb, däng kwøb, ki kwøbb-a ba dyër. De kwøbb-a kwøbbø e räjji pödh, ki cwäggi räjji pödh, ki wuö ajur. Møgani ba yöö rum gen, ba yöö nënn gen. De ca yï köbbi thyew kinni piny nyi gër-a wän. Piny nyi gër-a wän. Møgani ba kwøb, møg-a kwøb yi kwany rum døj. Kwøb ni ba kwøb-a kwøb yi cwaggi, jang cwaggi, jang cwaggi, jang cwag. E kööb-a yïdh, yïdh men ngø? Yïdh pac. O rum møg-a yïëy en, ba rum-a kwøb. Rum nyal-a nying gø cwøll-a kwany rum døj. Anan, ri ji e päng gen, e ge ba käd aryøw. Da jøg mø kööb, kinni yïëy rum, rum mer, o da ji mø kööb kinni rum mer cuggi yielø yi gen ki yöö men-a arømmø gen. Anan, kwøb møgani ge döng kì yïdh wïj piny. Adöng-a en olunyø ki käbbø ki gïn men-a ágwøg. O wa, e kenyani, wa døøg-a yi cwöd. Yi cwöd-a, ama wa kööb-a yi kwøb-a, mi nying pödh ki cwöd, anan, o man, ayøl nywøl-a dyër, ge ki mer møg-a ba o man. Ka nywøm gen, kì käjj-a nywøm gen. Nywøl gen, nywøl gen, ka cwøl gen. Ri gen. Ayøl-a, ma yi määd. Nyan-a nying cwøll-a määd ka nywøl en ki nywøl. Ki nyan-a nying cwøll-a car jwøk ka nywøl en ki nywøl. Ki nyan-a nying cwøll-a ywöm ka nywøl en ki nywøl. Ki nyan-a nying cwøll-a yïn jwøk ka nywøl ki nywøl. Gen ge cwøllø yi nywøl. Nywøl gen cwøl gen-a, yi ge cwøl, ge cwøllø nywøl gen. Nywøl määd, ka cwøl gen. Nyi mi-a ámey gen. Ayøl car jwøk, gø cwøl gen ámey gen. O yag ni gen-a ádäg, gen-a ángwen thyew. Yag ni gen-a ángwen, ayøl yïëy. Ki gyëdh, ki dhwäng jwøk, ki meddi pyëw. Yag ni ka nywøl nywøl gen. Wäd-a gyëdh ka bëën en kun di yïëy, yïëy cwøl en-a wïyi køn. Menani ba cwöd. Nywøl møg-a onywølø yi yïëy. Ge ki gyëdh, ki dhwäng jwøk, ki meddi pyëw, ki määd, ki car jwøk, ki ywöm, ki yïn jwøk. Nywøl møgani bënn, ge cwøllø ge ba kwaar. Kwaar men ngø? Kwaar mer, ge ki dyër. Kenyani en a kääl cwöd kwaar. Kwaar ba keløg nyingi ba gwed, kinni nyingi cwøll-a ywöm, o nyingi wïyi cwøll-a, nyingi ba cwøll-a ywöm, o nying wïyi cwøl-a mer, o nying kwey cwøl-a car, kì kenyi ni, wïyi cwøl yi na wïyi ceth. O wïyi wïyi, cwøl yi na kwey. Ka lunyi kwey ki cwöd, e cwøl wun. Men wun cwøl en, wu ba kwar gøn. Wu cwøl wu ba kwar gøn. O man møgø ni, møg-a ba ngwen. Keny-a o nywøl gen kì pønyani. Ka nywøl-a nywøl gen. Lunyi nywøm kì myër møg-a kyelø. Nywøl møgø ni thyew, o lunyi ge cwøl kinni ba, o ni gen-a ngwen, ka nywøm gen, ka gø nywøl, ka nywøl-a nywølø yi nywøl gen, cwøl ge thyew a kwar gen. Kwar, bene keny-a kääl yi kwar. O møgø ni gen-a yod wa thyew kì yij wäny. A cwøl kinni kwar Abram. Abram, en yedi wäd me cwøl-a Isaak. Isaak a nywøl ki wäd me nying cwøl-a Yakob. Wäd aryøw. Wäd aryøw menani, kì kelli wäd menani, da wäd ákyel, men-a nying cwøl-a Yakob, a nywøl kì wäd 12, kì nyandhaj ákyel. Nywøl møgø ni bënn, gen-a kääl kinni ge ba kwar men ngø, ge ba kwar Abram. O ka kööb ka cwödi thyew kinni kwar räth. Ba wang-a ceg jyäg. Wang-a ceg jyägø kinni ágöög e da räth me jag cøl. Anan räth menani yeda nywøl gø ma nywøl en. Nywøl gø møgani ge lunyi ki nywøl. Nywøl gø møgani gen-a cwøl-a ba a di cwöd men-a cwøl-a kwar räth. Men wang-a kinni kwar. Nyi kääl yi nywøli, ba nywøl. Ba nywøl. Ka kar yin. Yi nywøl, yi da nyari, yi da wädi. Wädi menani ka lunyi ki nywøl. Nywøl nywøl en. Nywøl ni ge ba, gen-a cwøl ge ba kwari. O thønh tyëng døng wøng. Kì kwey nywøl bënn. Møgani møg-a yodø gen. Nyi cwøl en a ba kwar gøn. Yi kwar. O ni ka köbbi wa tin. Kinni da nyan me nying cwøl-a Mät. O da nyel me nying cwøl-a Yïëy. Anan Yïëy a nyom. Yïëy keny-a nyom en. Nyan-a nyom en. Ka cwøli. E me Yïëy cwøl en thyew a kwar gøn. Kwar nene da kwar. Mi nyööd. O da kwar mi nywøm. Bene gïn-a wøngø yi dhøg en. Kej kwar. O gø lunyi ge, o lunyi kar kedi kinni. Menani ba nyi may wøn, menani ba may wøn. O kääl yi ngø. O ni, keny-a nywøm ge, myër møg-a nywøm ge, møg-a nywøm ge bän. Nywøl nywøl gen. Ge ca yï ge lunyi cwøl ge ba nyi may. O yagani, keny-a nyom gen, nywøl møg-a nywøl gen, yï ge cwøl ge thyew ge ba nyi wëg. Nywøl møg-a kääl wu tung wu män, nyan-a nywøm pan, ki nyan-a nywøm pan, ki nyan-a nywøm pan, ki nyan-a nywøm pan, nywøl møgani, yï ge cwøl gen a nyi may. O yagani, nywøl møg-a nywøl gen, wäd møgani, keløg ba wäd yag cwøw, ge ba o män, yï ge cwøl gen a nyi wëg. Keny-a lunyi ge kar. En olunyi bënn, cwöd ma olunyi bënn kede kinni, o ma dhwøn. Menani ba, ba cøg nywag, ya cung kenyi ni, o thyew bøl tøng-a lunya ki wëg, kì ma óköbbe köbb dhøg thyew, o bøl tøng, ba cwöd, men-a nyi cwøl, ngan dhaj thyew, kì cøl. O ka nyi kwøb mø ni cwøl cwöd møgani nø kì cwøl kinni, ngan dhaj cwøl-a bøl tøng, kipe kinni, tøng ge ki bøl tøng a nyi gø kyel. De wø lunyi lïng thyew kì bøl tøng, kipe ya wäj-a yethi gø, dicyäng ni mi ka wäj-a yethi wïn. Døj. Amen, wac myër car, møg-a cuggi ya ki medi kömi møgani. Men ni ba mal nywag men-a köbbi yï wøn kinni da nywag men-a nywag yï wøn kì cäng gwøg kyel, cäng gwøg adäg, ki cäng gwøg abij. Møg-a yudi thyew kenyi yïnga ra lïng, lïnga nø kebe lïng, kenyi döggi kebe lïng. Ken men ni ba lwöb. Lwöb. Pwönyi nywølli ki lwöb. Wïy, thøgøl-a kääl yï gøn. Mey, thøgøl-a gøl yï gøn. O mey men-a thyew, yï gø da wïy gøn, yï gø da mey gøn. Yï mi ka be ki wïy, yï gø da wïy gøn, ki mey gøn. Ge kääl keny ngø, kipe da men-a thyew ba kwar, ki keny ni ka ángwen. Pa wøng gøn mey mey gøn, kwey gøn wïy mey gøn, wøng gøn mey wïy gøn, ki wïy gøn, ki kwey gøn wïy wïy gøn. Keny ni ge kääl keny ngø, ge ba kwar ngø thyew kipe thyew men-a be ngänyi gøn. Ka be ki wa ying-a kömi läb ka ji ta wa bënn, lwöb men-a nyi be bong yethi kääl. Yeah. Omïa wïy cwølli ba ngø kuj yï kipe, ka løg wa pïdh-a ka ja pïdh wøn, ka myër ning lidh. Ji bënn ki thung ki ba uncle. Ba uncle, e kale ngø kuj wa. Uncle ki auntie. Uncle ki auntie, bënn a ji bënn ki thung ba uncle ki auntie. De ken uncle men-a bï a dï ngø, ba wa dwøg yi ngø kuj. Auntie men-a bï a dï ngø, ba wa dwøg yi ngø kuj. O kenyi bënn møg-a ba dyër, o thønh ngø yï ge dhømbar kipe ji bënn ki thung ki ba uncle, ji bënn ki thung ki ba auntie. A ji bënn ki thung ki ba cousin. Kedhø ning lidh. Kuj-a kedhø bønyi ngänyi kwøb-a dï ngø. De, amen-a cï bëëd-a ba mey, nyi mïa mey. Amen-a ba wenyi, nyi mïa wïy. Yeah. Amen-a ba neyi, o mïa mey. O men-a ba wïy, o mïa wïy. Jammi thyew ba gï piny mø dwaddi lok. Yes. Nywøle. Ba gï piny mø dwaddi yod kì yij nywag men-a ni keny-a kwøb wïy ki pödhi gen, mey ki pödhi gen. O ya di thyew ki nying pany me nyen dicyäng kì wïy tung a pödhi cøl. Ba gï piny mø myër kì nying myër. Be ge ngäny. Ge ba kwar ngø thyew. Wøngi mey mey ba kwar ngø, kì pan ngø. Wïy mey ba kwar ngø, kì pan ngø. Wïy, i gøl-a di wun a yøl wïy wïy, gøl-a yï ba kwar ngø thyew, ma dwø cwøl ba kwar ngø. O mey, wøngi mey wïy, ba kwar ngø thyew. Wïj pan ngø, dwa bëëd-a ngänyi yï, dwa bëëd thyew kinni yï nywøl yï ki lunyi lwöb ki møgani. Kinni, møgani thyew, ba gï piny mer gø teg o bëëd-a ngänyi yï, kipe caka köbb-a, i kwø, nywag men-a nywag o yi cäng jwøk kipe kwø døg wïj pödh. O thith men-a thyew dwa bëëd dwa ngäny. Kena kääl-a pan ngø. Ba kwar ngø. O wïj pa gen, wïj pa mey gøn, pa nege ba pan ngø. Ney ge ba pan ngø. A pan ngø cøl ba pa ney gen, o pan ngø cøl ba pa gen. Ba gï piny mø ber gø teg, ki pa wøng gøn, pa kwey gøn. Pa wøng gøn, pa kwey gøn, yeah. Dwa bëëd ngänyi gøn. O myër thyew ni mø wa kwøbb-a tïnni kì piny dwäy. Ba myër mø ngeny, a gøgg-a wïj pödh. Ka lunyi kar kì piny dwäy kunani, kar-a dï ngø thyew. Dwa bëëd-a ngäny othønh, men-a ba lwöb me ken i nywag mi di cyäng me mal nywag. Mø kwany kì yij møgani ge ba wac, di gen thyew ba wac mi lunyi peg piny, o nyi lunyi löb. Kì wac møgani, o rig o bëëd ngänyi, o rig o ngänyi lwøb thyew kì ji köbb-a kì kwar, kipe gïn-a kyel thyew, myër-a di wøn en, last name, o thum ba last name, last name ni bï-a dï ngø bong an ngänyi. De wa dwa ngänyi thyew kì yïe ken men-a cwøl-a ba last name men-a ba gwed yï gøn. Ba nying wïy gøn, ba nying kwey gøn, ba nying kwey, kwey gøn. Kipe men-a thyew ba gï piny ber gø teg o bëëd-a ngänyi othønh, kì yij rij men-a ni. Teg piny, lwøb thøgø lun, lwøb thøgø la wïy, thøgø la nywøm yïn. O dwa ngänyi thyew myër ngø, a nyi nywöm kì pan ngø. Kipe jammi thyew a gï dwa ngänyi othønh kena, wu nyi nywøm a pan ngø, wu nyi nywøm a pan ngø, ba gï piny thyew mø myër o be ngäny. O jammi thyew ka dïd-a en, kì ji rij men-a ni. O wiy-a wa, o jog wa thyew, kì ri nywöb, men-a nywöb ji, kipe ka be rij-a kuj yï gen, e lwöb bøngøn, nywöb thyew ca cwöb kì yethi myër møgø ni wa. Møgø bene døg wïj tung ba tung pwöny. To ba ki pim cug ye yod kì ri møgø ni ka løg yi piny re ken, møgø ni wö ngø di cyäng, e pa ngø lwöb a kì re møgø ni. Mene thyew ba yodhi pwöny mi lwöb kì lwöb arye. Møgø ákyeli, a yode kì re gøn, ba men-a kööb keny-a kedhi mer yi pac be pëj. Møgø ákyeli mi ge be ba kew ujur. Räjji pödh. Räjji pödh. Räjji pödh. Ki cwöggi räjji pödh. Cwöggi räjji pödh. Jammi thyew ka rumin ka lïngi wac møgø ni, gø yudi yie, ki pa da ji mø kööb kì piny dwa gër, o da ji mø kööb kì piny gër a dïngø. Ji mø kööb ken, wa døg tungø ma Junub. Ba Sudan bënn ngø thyew. A pa ngø døg yi Makal. Aløg mene ba Sudan bënn, Sudan mene bï ko ka nyinge bënn, ba Junub Sudan mene ji bënn. Ba dyër, de wïj pari ba keny ngø. O jammì gër thyew. Da ji thyew mø kööb kì jammì gër ka ngø wa kän-a kun. Tyëng kew kwøb. Gø cwöb be gunur kì gøl wun. Gø cwöb be gunur thyew kì gøl yi. Kì gøn ba wïj ki me je kew kwøb. Me kømmi møg wïj kømmi møg dhøg pa dha kyel. Wa nen kew mene ka bënn thyew, ni yeb yöö ngà raj. Døøg kømmi nywag, lïngi gen, ka yudin ken, wïj tung a kööb kì ri lwöb, ki pa nywag mene bënn kööb a ri lwöb, dit ki lwøb, lwøb ri wun, lwøb kal, ki pa othønh thyew be ngäny wøw ken a kun ngø kedhi yi gen. Ni mi keny-a nywag a yi run men-a pödh, kì ri kwø gwed mø Nehemiah, o run men-a thyew wø nywag a yi kwø gwed mø Ezra, ka kööb a yi kwø døg, gø døg kun ngø. Thøgøl ge ba keny ngø. Di ge ba lwøb yi ji gøn. Cang ka köbbi ge kwar rädh. Kwar rädh, gøl ngø kì gøl rädh ngø, a bënn ngø thyew. Ma wa wø ma ke keli wa ba kwar rädh. Kwar rädh. Ka løg yi path kwar rädh, kwar rädh ge nywøb yi, o li ba nywøb ji ge thyew da ge piny ba di ngäny. Ki myër, ni myër Cøl. A men ngø, a ba kew kì wïj tung lwak, o pan ngø ba wïj kew kì wïj tung gär. Wïj tung gär. O keny-a bënn a wïj tung, tung thyew ma tung nyau dhø di dyeka. A ge warre ba di ngø thyew, e kam, tung ki lwak, tung ki gär. Møg ni thyew brada ngäny, ki pa käj møg wany kwøb ge ba tyëng gär bënn, gär thyew gïn a myër. Myër møg-a ngäny thyew. Ngäny je keny-a köbbi je yi kwøb, myër lwak ge nyi kwan. De myër gär me gï, ge bï nyi kwan thyew. A kì yïj ji, ba gï piny thyew ma ba lwøb, ba jammì gï ma cuggi yod, kì nywag mi di cyäng, ba pwöny ki dhøg ki dye, de men-a ba cag lwøb ki pa ri dit, mi a köbbi a cag, e cag e tini, o cuggi be kala ri wur, a pwönyi dhanhø kinni odit, a kala ri wädhi nguu, wädhi nguu. Men-a ba wac, o kala ba ki wädhi kyëny, ki pa jammi ni thyew, gen nying gen, keny-a rumin kì kam, anen kì cäng gwøg adäg. Ba gïj me dø thyew lunyi pe piny ki nywøli, o ri lwøbin. Lwøb ri nywøli. Lwøb ri nywøli. Ka pan-a nywøm in thyew. Lwøb nywøli. O be ngänyen, kì pa gen ba pan ngø, pa ney ge ba pan ngø, kì ba wädhi me a thø kì ba, kì kala pa wun, dwa ngäny gen pa ney ge ba pan ngø, o pa gen ba pan ngø. O men-a thyew be, keny-a rum ri lwøb, ka lunyi pyëw thyew yi lunyi ki lwøb, ki møg-a lïngi yi gø ngø gø ma wïj gøn kì bøl keny ni. O gøl yi thyew lunyi lwøb, gøl ni kala keny ngø. O løg yi ba dha ma ke yi jur ma path, ni mi a köbbi a ti da wø jur. Lunyi pëj thyew, ka løg møg ni thyew yïn a me kuji yï ken. Dha men-a rebo na kön kömi läb ki kööb en. Kala kun ngø, ba kwang ngø. Ba keny lunyi pëj thyew ki pa jammi ni bënn ka köbbi cang a yi jammi wëy. Yï dwa ngäny thyew. Jammi kal, nying møg ni bënn møg-a cag, ka løg ba mer, ka løg ba mad. Nying thyew ba gï pe cuggi yire nywag men-a. Jammi gï me cuggi yire nywag men-a. Yeah. Cang a nying thyew nying a cag. Dhanhø, a cag nyari, a cag wädi. Keny-a cwøli ki nying ni yethi cyäng. Men-a ni na töng ki ber dhanhø men-a ni, o ka yöö men-a ni ceth. Ka løg caggi nying a gaji, nya gïn ni ceth ca ber ki yïth nying a gaji mø a cag dhanhø men-a ni. Men-a ceth ba ge piny ba yi pï kì da nying me bëëd di ngø, yi cwøli nyari yethi cyäng. Ka løg nying møg ni bï bal ka nying a gaji, ye gän ba keny lunyi pe piny thyew ki nyari, ki wädi, o lunyi lwöb, o yudi kì da nying ngø, a ci pyëw yi jwøk. A cug nyari ki wädi ki cwøl. Ki pa kang döng ki nywøl othinh thyew pödh cøl. Dhanhø cag kani nying, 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 nying. Yeah. Dhanhø nying a nyi pödh mal. A nyi pödh. Ki dhanhø men-a nyi cwøl ba dhanhø men-a ni. Yeah. De piny men-a thyew da nying men-a nyi gwed, yi wänyi pan wänyi ken. Dhanhø men-a nywøl cäng ani. O nying o ba nying ni. De nying ni thyew. A ki pøngø, a yeny nying ni, ki beri nyari, ki beri wädi. Lwöbø ki en, o ki løg nying ni be ba nying a gaji, o ki løg nying ni bï ka pe kwø tur pyëw. Men-a ni thyew ba keny lunyi pe piny o yudi ken. Nying møg-a ceg yi yïn en, ge ceg yi räj pyëw, de anen. Ya lwøg yi jwøk, ya gø ya ba dhanhø me nyän. Wiy wa kan-a ki nying, ki pa nying gøn ócudi gø wiy óthyeu kö kan ki nying møg-a kyew ki en. Ki yöö men-a dwaddi ni ko nyari owadi oke yöö men ni thyew. Yeah. Köbgi. Dø wø ji ócung kene mø. Yeah. Da mø. Ya ca rum ken nywag miye, ba kwan cäng ákyel, en a cïb wa. Da anan, ago amed en ki TV cäng. TV cäng 15. Dø wø cunge kene møgani, yeah, wiy møg-a dwaddi jwøk kiberi, yï rum kene, kene ka møg-a dwaddi jwøk kiberi, kiri nywag mene ni, ka løg-a lwöb, kiri lwöb wun, ka løg-a nying møg-a cyäg yï, wu lwöb kiri møgani, ka løg-a nying pödh. Wu lwöb kiri møgani thyew, o bang wun wø døg yït ki cäng gø ka däg. Cäng gø däg, gï beri lwöb men-a ákyeli, ki pa men gï beri gï ba pwöny, gï ba pwöny, yeah, gï beri. Yeah. Døj, rum wadh yum. Wur men ha cïb wa. Wi mi wur. Dam no dïdï ki møg thyew ki wur ni kedi. Ya pwøj amø jwøk. Iba, iba dam cug dïdï ki dhøg cøl ki wur thyew. Amen. O gena myër ki wur møgani. Ma wur men köbben. Ya kwøja yïn e jwøk ama, ya yeny a yïn. Ya yeny a yïn. Ya yeny a yïn. Men wø ken yïn kere yï ngan-a ling, iba yeny a jwøk. Nyari wädi ba yeny a jwøk. Ba yeny a jwøk. Wiy møgani thyew, bere ba cïj, kiberi bere ba cïj, thyew, kiberi nywøli. Ya pwøj a yïn yïn radha ya, ma ya yeny yïn wø. Ya pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. Ya pwøj a yïn yïn radha ya, ama ya yeny yïn wø. Ya pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. Kwang yan ki wëy ata. Yan. Ni yan. Ni mi ka wø ken wø jwøk nen. Bang yan ki wëy ata, møg yï ling ni yan. Møg yï ling ni yan. Ni mi ka wø ken wø jwøk nen. Yïn yïn radha ya, ma ya yeny yïn. Ya pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. Radha ya, ama ya yeny yïn. Ya pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. Kwer pyëwa. Omøg yï omïdhi yan. Ocig omïdhi yan. Kwer ruma. Kwer ruma. Yatar. Yïn yïn radha ya, ma ya yeny yïn. Ya pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. pwøj a yïn yïn jwøk a, ama ya cwøl yïn, ama ya yeny yïn. O wun ni okal yan wø jwøk nen. Kwer nena. Kwer bang'i. Bang gen. O wuni. O kal gen. Ni mi ka yien gen. Pwøja yïn, yïn aradha, ama ya cwøl yi yïn, ama ya yeny yi yïn. Ko wøn ni okal yan wø jwøgene. Ya pwøja yïn, yïn aradha, ya ama ya yeny yi yïn wø. Ya pwøja yïn, yïn ajwøga, ama ya cwøl yi yïn, ama ya yeny yi yïn. Ko wøn ni okal yan wø jwøgene. Amen. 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 Pwøj ba mø. Ba madh ben. Amen. Ba madhu ben. Ya. Wu bed ki mer. Men ba wun mu. De wø ceg ke møg ba gwed thyew. Wø ceg wø ba gwed. Men ba ceg. Nying jam da be ga ngany, lwøb, lwøb ba ga mer go te. Da, riyo madh ju wayit kedi. Ba madhu ben, ji mø nut ki. Yeah. Wu ji mø bi lany ben wu ba madh. Wu ba madh. Mer me jwøk obed kun, gït ko gït a kedi.